Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 4. Pau buli, paurin na plu the whole dog in. Malam 1. Ungta Samuel pau na ava Israel nau rek mkheng thu kuryau da. Tunva Israel nau rek ki Philistine mii rek tu ral kurdu chet lamda. Mmaanni Ebenezer thu kurdu lamda, ungu Philistine mii rek ki Aphek thu kurdu lamda. Malam 4. Philistine mii rek ki karna ki naida rip lamda, Israel nau rek tu ral kurdu lamda. Ral mun thu mii 4000 surjau lamda, mmaanni psang slamda. Malam 3. Ungta ral mii rek kurkuna mun thu lung kinle lamda, ungu Israel nau rek thungki kver rek ki mhin inni theda, Tunni va tak heppi Mukpu va Philistine mii rek angi mii do tupluk dat inda? Nenni Sailo thungki Mukpu paurin na plu lou in chera, hava thu thi in se tidita kipteng mii rek rutan thungki mma ngi thleng don le mii kaklan piik sraan. Malam 4. Ava leiji Israel nau rek ki Sailo thungki Mukpu paurin na plu mlei ni cherubim pla rek tupkhup kukdom ra mii rek si lamda, ungu Rinpu paurin na plu kukdom ra Eli chapa rek kni Hophni le Pinehas thi lamda. Malam 5. Mmaanni Mukpu paurin na plu tdom lamda, mkurtul naan mun thu thi lamda. Ungbi Israel nau rek mkheng ngi ungda tak lou lamda, ava leiji dulti kin thlir da. Ungta Philistine mii rek ki mu onin krol marja in thungta mmaanni theda, Hebrew mii rek kurtul na mun thungi antoya ungda vang mlum inna tak amda? Ungta kurtul naan mun thu Mukpu paurin na plu mthi inna tidit dei lamda. Malam 7. Philistine mii rek ki tri slamda, leija mmaanni theda, Kurtul naan mun thu Rinpu khat kleng hepa. Ungu mmaanni theda, Nsu in kthi ksa a ne, mleija anto lu nong kthuk lit mlai. Malam 9. Nena nsu in kthi ksa a ne, nena Mukpu rutan thungki kungi mii kaklan sraan da? Hava Rinpu ngi Egypt mii rek e yauda kbok laiji tngana nong kdempu mdalat, O Philistine mii rek, plung lar aptang in, ungu ham pal ra inra psalpa mii lulu ngi ral aduk manbi mmaanni naan suki ma am in heppi naan na mmaan suki am snandi. Ava pal ra inra psalpa khat nong tlot lulu ngi ral adu in. Ava leiji Philistine mii rek ki Israel nau rek ral du pngam slamda. Ungbi mmaanni mei in than sen slamda, ungu mkhu inni kset ral mii 30000 ava Philistine mii rek ki klin lang lang ngi sur jau lamda. Malam som le tkiu. Ungbi Rinpu plu rukka hol dok lamda ungu Eli chapa rek kni Hophni le Phinehas ava sur diau lamda. Eli diona. Malam 12. Ava neti Benjamin chati thungki milai khati ral mun thungki chenda Sailo hlungda mma ngi mdona yenda mlu tunvai pul kulbuk da. Malam 13. Mma ngi mlun pha thungva Eli va lamsiri mlong khom tun ong da. Rinpu plu leiji muplung kia lang lang ngi kol suda ungta mii ava ngi khupi hlungda thuk nong mlei thu pau msam in msam thunta khupi thungki mii mkheng ongda trapda. Malam 14. Eli ngi mii mkheng ongda trap marja thungta theda, talum amna ongda trap lamda au leiji mii ava ngi unati Eli pada ungum hin pau songda. Malam 15. Tunva Eli ava kum 98 klung dok da mmek jing sada au leiji mma ngi kudei smen. Malam 16. Ungta mii ngi Eli hin theda, nia ral mun thungki ksen kerlet tuni ngi klung ping. Ungbe Eli ngi theda, tak heppi ral aduk cha inda ksapa. Malam 17. Ungbe mhin pau khor mii ava ngi theda, Israel nau rek ka Philistine mii rek ki ral du pungam slamda ungu Israel nau rek ka ksen knem reni diau da. Nang achapa kni Hophni le Phinehas rukka sur diau lamda ungu Rinpu pau rinna plu rukka hol dok lamda. Malam 19. Ungta mma ngi Rinpu plu didam theda le Eli va paltong beng ngi muk onna tunki mdil pang tha kin anda tluda ungbi mlol beng sada ava niti diau sada mleija mma ava derda mru dong sada. Mma ngi Israel nau rek ka kum 40 trel pit slamda. Phinehas numei diona. Malam 19. Tunva Phinehas numei mukmau nu nua nau mdo pluk nara phaveida. Ungta Rinpu pau rinna plu mhol dok inna tidit pau mma ngi arjada ungu mkter pa le minpu kdiau pau marjak thungta nau kuplu rang ngi mukdung tuda nau plu tida diau sada. Malam 20. Ungu mma ngi nau mupluk thu kleng snu rek ki the lamda, trima mleija nang ngi chapa khat apluk saka, pdainu mma ngi pau khat le pinlet pik lam me. Malam 21. Ungta mma ngi mnau ming nga Ikabod dida phuk pik sada, Mukpu Rinpu pau rinna plu mdo hol dok lei ini Mukpu larni ava Israel thungki ksun cha ane mleija mkter pa le minpu rukka diau sada. Malam 22. Ungbe mma ngi theda, mleija Rinpu plu mdo hol dok lei ini Israel thungki larni ksun cha a. Avale mavang tuniki Mkhatna Samuel maa 4 ta prasam ina ktua, havak se laika prasam karya sakim kai pan krungi sutran na jipisan sa Jisu ni. Amen.